जय धर्मेस। तो इन्ना बिफे उल्ला नू सिलागाई पद्दा, नम्है वीर बुद्धू भगतस गही पद्दा नू इन्ना बिनती, भजन, प्रार्थना और ई झखरा कुम्बा नू जो बातचीत मंजा, ई बातचीत नू एकासे लग्गिया, थोड़ा सा एन होरमर गही प्रतिक्रिया होआ बेद्दन। दागे नीन तेंगा एकासे लग्गिया, ओक्कर के, मोक्कर के। इन्ना झखरा कुम्बा नू बरचका के बाद सचमुच नू विशेष करके इन्ना उपास पियास रहना की बरचका चिकन अपन दिल नू आइंदा उल्ला गे अनुभव नंजका चिकन कि एन जब कटका रहना और कीड़ा लग्गा लिया, लेकिन इन्ना सच नू इन्ना कीड़ा गा मा लग्गा लगी रई, अम्मो नाम तो की रई, और अक्कुन लग्गा लगी कि कुछ घंटा टिकाम हो, अन्ने टाइप लगी, महसूस लगी। और अपने आप नू इन्ना बहुत सारा निंग्है ती ज्ञान एमा गे प्राप्त मंजा कि इन्ना सच नू जब ई 84 लाख जीव जंतु रई तो नम्है भी ओन्टा धर्म करम स्थान रई। ई बिफे उल्ला कम से कम नमा गे बरना चाही। और उर्मी ती कोहा दर्जा चिचका रई महिलर गे, महिलर भी बढ़ चढ़ के बरओ। और महिलर बरओ तो एंगा लगी उर्मी दुख दर्द ते एंगा लगी बरा की नकुर 1 घंटा 2 घंटा दुख सुख परिवार की बात, आदान प्रदान, शिक्षा ती लेके एन्देर चीज नू नमा गे आगे बढ़ना रई, व्यवसाय के रूप नू चाहे एन्देर, एंगा सचमुच लग्गी कि इन्ना उन्दुल गोहरारो तो एंगा लगी 6 दिन उल्ला मनी, 6 दिन नम्है अच्छा संकेत, अच्छा शुभ उल्ला बीतो, फिर एन्ने बिफे बरओ, फिर नाम एन्ने ओक्को तो सचमुच नू लग्गी कि 365 दिन नाम बहुत सारा परिवार रहना रअर, उन्दुल भी बिनती प्रार्थना नू शामिल मा मन्नर। अन्ने आलरिन बओन कि सब निंगा एकासे लग्गिया, नीन तेंगा? इन्ना ता दिल बहुत अच्छा लग्गिया, निंग्है विचार और ख़द्दर के विचार, होरमर बरचर, और इन्ना बहुत अच्छा दव ले बात मंजा कि दूसरर बरओर चाहे बरओर मा बरओर, नंगा गे दुगो, चाइर गो, पाँचे गो नू बिनती प्रार्थना नन्ना रई। इदिम संकल्प होआ कि झखरा कुम्बा नू नाम कालदत, और औंगे ई वीडियो नू एरा की दूसरा आलर भी मंथन ननोर, मा बरना आलर भी सिखरोर इसन बरा, एन्ने आशा और उम्मीद ननोम। थोड़ा सा नेतृत्व नन्दम, एमा गे हूँ दुख जरूर लग्गी, लेकिन दुख गही साथ साथ संघर्ष ननालदम। और एक नन्ते नन्ते इन्ना बुधु बीरस एक रादस, आ संगे अनेक रहचर अन्नेम ऑर्गेनाइज ननू आलर नीम इन्ना मार्गदर्शन चिऊ आलर रअदर, निम्है संगे रओम, तो निश्चित रूप से उन्दुल समाज जागो, इदिम विश्वास नना की झखरा टोंका, झखरा कुम्बा बरदम। बस इवंदम बाकी बात नन्दम। तो निंगा गे एकासे लग्गिया इन्नन्ता प्रोग्राम नू? थोड़ा सा अदिन तेंके। जय धरम। जय धरम। बहुत अच्छा लगा इन्नन्ता जो इसन वीर बुद्धू भगतस गही धरती नू बरचकत और इतना सुंदर लग्गिया कि कुछ बअना दे मला। एन्दरा सुंदर लग्गिया? जैसे यहाँ जो भी जिया नू जो अच्छा बुराई वाला चीज के बारे में तेंके आज बहुत अच्छा लगा। दगे ठीक है। और धरम भाई चाहउन कि नीन हूँ, निंगा गे एन्दरा इन्ना दव ले लग्गिया? जय धर्मे। जय धर्मे। तो एंगा गे तो बहुत अच्छा लग्गिया इसन बरचकन ती। एन्दरा अच्छा लग्गिया? अच्छा लग्गिया कि कोई मैं जिया नू बहुत बढ़िया संदेश ख़क्खरा और आ संदेश ते लग्गा ली कि कभी भी दुखी मा रओन, हमेशा, हमेशा ही सुख रओन और ये बाल बच्चर भी सुखी रओ और अच्छा से, मतलब, बरने वाला दिन अच्छा से कटना चाही। इतने बाकी है। जय धर्म। तो निंगन भी चाहउन मइया, निंगा गे इन्ना एकासे लग्गिया? जय धर्म। एंगा इन्ना बहुत बढ़िया लग्गिया, तो इन्ना नू बरचकादन, मा बरचका चिकन। तो एन्ने टाइप की पहले कभी कत्था गुट्ठी मेना लग्गी रहचकी, ठीक है? हाँ, दूसरा पद्दा काल। अच्छा, अच्छा, तो एन्ने कत्था गुट्ठी बआ लिया, तेंगा लियर गुट्ठी? मा तेंगकर, अच्छा, आप तबर हेते ते शुरू नंजका, अच्छा, तो मा के कन, इन्ना चितरंजन और रमेश बाबूस बाचत, तो मा के कन। अच्छा, मतलब, दव ले लग्गिया निंगा गे? हाँ। तो निंगन चाहउन मइया, इन्नन्ता प्रोग्राम निंगा गे एकासे लग्गिया? एन्दरा दव ले लग्गिया? ठीक है, लागे। सब ठीके लागलो? हाँ। का ठीक लागलो? भजन ले ठीक लागलो। भजन ठीक लागलो। पाप किया सही लागलो। अच्छा, अच्छा। और हम तोखो चाहबो मइया, का चीज तोके आज बढ़िया लागलो या नहीं लागलो ते? जय धर्म। एंगा हुरमी नू बहुत अच्छा लग्गिया और पालन की सोचालकन कि एंगा गे धर्म कुड़िया काला गे बहुत अच्छा लग्गी बाकी और पैरी इन्ना चोचका तरा लग्गा लेकिन इन्ना बिफे को तेरी जल्दी से काम इन्ना जल्दी काला। और एंगा पति से बादस के नीन कानर की मा कानर अमिन कर दी बाकी बादस अन्नु एन धर्म की प्रति एन, धर्म की प्रति एन, एन ऋण भी होई पर एन काला की ए दो। अन खले कोहा बन के बादस एन ठीक रहन कोहा बनो या बाबा काला की खास कर और उर्मी अच्छा लगी और एंग्है जियन लगी कि इकला जगह धर्मेस बाबा का समारोह उसको सुबह आनंद से लगी, पर बओन तो एन्देर बओन दिन बाकी आंसर अंदर। और निंगा गे एकासे लग्गिया, मइया तेंगा? जय धर्म। एंगा एकासे लग्गो, एंगा ते कम तुम्हार लग्गी, पर एन इन्ने ने बरचकर दन की मेंजकन की सिलागाईं धर्म कुड़िया नू प्रार्थना बिनती मनी, लेकिन अपन मन ती बरचकर दन अपन जियन सोचा कि धर्म अड्डा नू कालोन तेंगा हुर्मी मान सफल मनो, और आयो भी नाम नंद इन्ना निंगा गे एन्दरा एकासे लग्गिया इन्ना? इन्ना एंगन बहुत खुश लग्गिया। एन्दरा खुश लग्गिया? हुर्मी खुश लग्गी कि आयो एंगन हुर्मी उल्ला नामे नंदन और इकला एंगन सबर मा चीती। बाकी इन्ना बरचकर दन और बरचकर इन्ना कत्था मेना तेंगन बहुत मन की उनी लग्गिया। और नीन तेंगा आयो, निंगा गे एकासे लग्गिया इन्ना? बहुत खुशी, हम तो सुआ का भी बाबू मुझे बहुत खुशी है। बढ़िया लागलो। और नीम तेंगा एकासे लग्गिया निमा गे? तो बर्तन मुट्ठी मक्की तो जे भी बर्तन सोचता हुर्मी बढ़िया मना लगी और बढ़िया मना लगी तो मतलब इन्ना जो बातचीत मंजा, इन्ना एकासे लग्गिया अदिन तेंगा। बात विचार भी हुर्मी बढ़िया मंजा और हुर्मी बढ़िया खुश लग्गिया हुर्मी गे। अच्छा, दगे नीन तेंगा मइया, निंगा गे एकासे लग्गिया इन्ना? आज का प्रोग्राम बहुत सुंदर लगा, हम जा लगा। जोर से बोल, नहीं सुना था। अच्छा, अच्छा, तो हम भौजी कहला कि बढ़िया सुनावे, आज की यहाँ प्रोग्राम है, जो देख के जाबे, ले जा, ठीक है, जा प्रोग्राम है, ले जा, बैठे यहाँ पे। उसका प्रोग्राम है, बहुत सुंदर लगा, अच्छा, कैसे सुंदर लगा कि जाओ, फिर आओ, अभी अच्छा लगा। चलिए, ठीक है। और हम तो खुश आबो, मइया तोके कैसन लागलो? हुर्मी धर्मेस गही एरा गे ख़क्खरा लगी, मेना गे भी ख़क्खरा लगी, तो हुर्मी एन्ने कोड़खर गही संख्या, ओक्कना, बोलना, बतियान एन्ने संख्या तो एरा गे जिया तरसरा लगी, तो एन्ने एरा गे थ्रू तो बहुत बढ़िया ही के और जुटना इन्ने चाहिए। इन्ने एकासे लग्गिया निंगा गे? इन्ने हुर्मी जे ती जिया कायन तो हुर्मी ठीक रई, मन चंगा हुर्मी ठीक रई। मतलब एन्दरा दव ले लग्गिया का मल लग्गिया अदिन तेंगा। माने मेन्ना नू भी बढ़िया बढ़िया लग्गिया हुर्मी और एरना नू भी बढ़िया मेथरा लगी, ख़द्द ख़र्रर ती तंगआ जियन ती भी। अच्छा, ठीक है। और एन निंगा नू चाहोन कि एकासे लग्गिया निंगा गे? निंगा तो बहुत बढ़िया लग्गिया, 75 बच्चर और जोर से बा, जोर से। आवाज मा बरो मनो। तो इन्ने बार हमारे नेम पर और एकदम बढ़िया से सप्ताह नू उन्दुल टाइम चिआ और टाइम से बेटाइम हम मना की जय करम, इन्ने बात जय करम। तो एन निमा गे हूँ चाहोन कि इन्नन्ता प्रोग्राम नू एकासे लग्गिया निंगा गे? जय धर्म। जय धर्म। बहुत बढ़िया लग्गिया। एन तो आलर ही संदेश ख़ट्टा चाहदन। एंग्है समाज खातिर कि आरिन पद्दा गे सोचदन, दिन रात सोचदन, इसलिए मेहनत नंदन अननो। इसलिए हाँ, हमारा इन्नन्ता प्रोग्राम नू खास कर निंगा गे एन्दरा बढ़िया लग्गिया? इन्नन्ता खास खास जे प्रोग्राम रहचा, एंगा गे बहुत बढ़िया इसलिए लग्गिया कि नीन बरचकर उपस्थित मंजकय, प्लस धार्मिक जे बहिन रहनर होरमर बरचर, ख़द्दर बरचर, ये एंगा बहुत खुशी लग्गी। और आलर तेन ज्यादा से ज्यादा आलर तेन मेल प्रेम हुई चाहदन। दाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और एन अक्कुन ख़द्दर ती हूँ मेना चाहोन कि निमा गे एकासे लग्गिया? कैसन लागलो आज? बढ़िया से बताइए। कैसन लागलो? जोर से बताओ। कैसन लागलो? जोर से बोला। आज कर प्रोग्राम में कैसन लागलो तोके? और तोहन बता, मैं कैसन लागलो? जोर से बोला, जोर से। का बढ़िया लागलो, हाँ? संदेश बढ़िया लागलो? कौन सा संदेश बढ़िया लागलो? तो दोस्तों, आज हमारे सरना समाज के आज बच्चे, बच्चियाँ और धर्म भाई बहन सभी लोगों का आज बृहस्पतिवार के दिन अच्छे अच्छे संदेश और अच्छे अच्छे बातों को बताया जा रहा है, ताकि अपना समाज सुंदर तरीका से एकजुटता, एक विचार और एक मन के साथ में हम लोग सरना समाज को इज्जत, मान, सम्मान करें। चाला स्थान को मान, सम्मान, इज्जत करते हुए हम लोग सारे लोग बृहस्पतिवार के दिन में चाला आएंगे, सरना में आएंगे और महान सोच और महान संदेश को हम लोग बताते रहेंगे, ताकि अन्य तरफ हमारा जो सोच बिखराव हो रहा है, उस बिखराव को हम लोग आज रोक सकते हैं। तो चलिए हम आगे एक भजन के माध्यम से दिखाते हैं। लगे।